Mais uma minilição de vocabulário vem chegando. Die Woch uff Hunsrickisch. A semana em hunsriqueano. Die Woch ou die Wuch, a semana. Die Woche ou die Wuche, as semanas. Die Woch hot siwe Tooch. A semana tem sete dias. Die Woch hot siwe Tooch. De Tooch, o dia. Die Tooch, os dias. De Tooch geht net rom. Esse dia não passa. De Tooch geht net rom. De Sunntach ou de Sonntach, o domingo. Sunntach sim-ma moie gang. Domingo fomos passear. Sunntach sim-ma moie gang. Sunntachs ou sonntachs, aos domingos. Sunntachs gehn se in die Kerch. Aos domingos eles vão à igreja. Sunntachs gehn se in die Kerch. De Montach, a segunda-feira. Moie is nommo Montach. Amanhã é segunda de novo. Moie is nommo Montach. Montachs, às segundas. Ich trinke Kaffi nore montachs. Bebo café só às segundas. Ich trinke Kaffi nore montachs. De Dinstach, a terça-feira. Dinstach geh-ma uff de Cinema. Terça vamos ao cinema. Dinstach geh-ma uff de Cinema. Dinstachs, às terças. Dinstachs treffe-ma uns immer. Às terças sempre nos encontramos. Dinstachs treffe-ma uns immer. De Mittwoch, a quarta-feira. Mittwoch gehn ich mein Hoor schneide. Quarta vou cortar o cabelo. Mittwoch gehn ich mein Hoor schneide. Mittwochs, às quartas. Mittwochs lenne-ma Englisch. Às quartas estudamos inglês. Mittwochs lenne-ma Englisch. De Donnerstach, a quinta-feira. Om Donnerstach fangt die Schul nommo on. Na quinta recomeçam as aulas. Om Donnerstach fangt die Schul nommo on. Donnerstachs, às quintas. Donnerstachs hon ich immer viel se tun. Às quintas sempre tenho muito que fazer. Donnerstachs hon ich immer viel se tun. De Freitach, a sexta-feira. Heit is es endlich Freitach. Hoje finalmente é sexta. Heit is es endlich Freitach. Freitachs, às sextas. Freitachs wesche-ma das Zeich. Às sextas lavamos a roupa. Freitachs wesche-ma das Zeich. De Samstach, o sábado. Samstach schneid ich die Gramme. Sábado vou cortar a grama. Samstach schneid ich die Gramme. Samstachs, aos sábados. Samstachs kam-ma bis späder schlofe. Aos sábados pode-se dormir até mais tarde. Samstachs kam-ma bis späder schlofe. Das Wocheenn ou das Wucheenn, o fim de semana. Om Wocheenn treff ich mein Freind. No fim de semana vou encontrar meus amigos. Om Wocheenn treff ich mein Freind. Se você achou essa aulinha útil, deixe o seu apoio com um joinha. Aqui você aprende hunsriqueano toda semana, então se inscreva e ative o sininho para ser informado quando o próximo vídeo for postado. No meu Instagram você também pode aumentar seu vocabulário enquanto espera as próximas lições. Até mais! Bis ball!